أسۍ چھِ وٕنکیٚنَس گُلزار حاجنی صٲبنِس تَتھ کمرَس منٛز، یُس یِمَن پنٛنہِ حسابہٕ شفا خانہٕ تہِ چھُ، یَتُتھ روحٲنی علاج ژھانٛڈَن وٲلۍ بٮ۪مار تہِ چھِ واتان تہٕ جسمٲنی علاج ژھانٛڈَن وٲلۍ بٮ۪مار تہِ چھِ واتان۔ وٕنکیٚنَس ٲسۍ دٔچھِنۍ کھووٕرۍ أسۍ وٕچھان، اَکھ مستوٗر آیہِ بَچہِ ہٮ۪تھ، تٔمِس ٲسۍ یِم علاج کران۔ تہٕ یہِ چھُ اَسہِ حلقہٕ ادبہٕ کہِ طرفہٕ اکھ سلسلہٕ کوٚرمُت شروع کہِ یِم اَسہِ أنٛدۍ پٔکۍ بالہِ پایہِ شخصیت چھِ، برگزیدٕ شخصیت چھِ، تِمن سۭتۍ تھاوو أسۍ عکس بند تہِ تہٕ صدا بند تہِ کٔرِتھ کتھ باتھ۔ سُہ کۭتِس کالس ہیٚکہِ سپدِتھ، تتھ چھُنہٕ اَسہِ محدوٗد تھوٚومُت وقت کینٛہہ، وقتٕچ چھَنہٕ تھٲومٕژ اَسہِ پابندی کینٛہہ۔ أسۍ چھِ بالکل اِنفارمل حسابس منٛز یژھان کتھ باتھ کرٕنۍ، تہٕ گُلزار صٲب چھِ مےٚ وٕنکیٚنس برونٛٹھ کنہِ۔ گُلزار صٲب چھِ شٲعر، صوٗفی شٲعر، روحٲنی بُزرگ، حکمت کران، تہٕ بیٚیہِ تہِ چھِ یِمن واریاہ کوالٹیٖز۔ تہٕ بہٕ کرٕ فی الحال یِمن استدعا، یِم ونن اَسہِ پنُن ابتدٲیی سفر، یِم کتہِ چھِ زامٕتۍ، کر چھِ زامٕتۍ، پتہٕ کِتھ پٲٹھۍ کوتاہ پوٚر یِمو، تہٕ یِم کِتھ پٲٹھۍ وٲتۍ یتھ مقامس تام۔ گُلزار حاجنی صٲب۔ گۄڈٕنیتھ چھُس بہٕ تُہُنٛد، حلقہٕ ادبُک، احسن صٲبُن، یِم ممبر حلقہٕ ادبٕکۍ چھِ، تِہُنٛد مشکوٗر، یِمو اوٚن یور تشریٖف۔ اَز برونٛٹھ لگ بگ، لگ بگ کیٛاہ، بالکل 40 ؤری اوس یہِ ادارٕ اَسہِ، مطلب، کھڑا کوٚرمُت۔ تَمہِ وقتہٕ پٮ۪ٹھٕ، شُکُر الحمدللہ، وُنِس تٲنِتھ ووت اَتھ پَکان، تہٕ یہِ کارکردگی اَمِچ روز بروز بہتر۔ 1957، 1957س منٛز گٔے، 1957 اَگستَس منٛز، اَز گوٚو 1997۔ 97، برابر گٔے وۄنۍ قریب قریب 40 ؤری۔ 40 ؤری، اَہَن حظ، آ، 40 ؤری۔ بِلکُل۔ تہٕ لہذا کریو اَسہِ تَمہِ ساتَن یہِ مُشکِل تریٖن حالتَن اَندَر چھِ اَسہِ اَتھ سَنٛگہِ بُنیاد ترٲومٕژ، یَتھ اَندَر احسن صٲب تہِ چھِ، باقٕے تہِ چھِ۔ تہٕ شُکُر الحمدللہ، وُنِس تام چھُ یہِ پَکان۔ اَز چھُس بہٕ بَڑٕ خۄش کہِ حلقہٕ ادبَن ہیٚژ یہِ کٲم کَرٕنۍ، یُس یہِ مطلب صدا بند چھُ گژھان یا عکس بند چھُ گژھان، یہِ روزِ پَتھ کُن موجوٗد۔ یہِ چھُ واقعی تھٔز کاروٲیی اَکھ، تھوٚد اَکھ یہِ ہسا یہِ کارنامہٕ اَکھ۔ تہٕ لہذا چھُس بہٕ تُہُنٛد گۄڈٕنیتھٕے شُکریہ کران کہِ تۄہہِ اوٚنوٕ یور تشریٖف۔ تہٕ اَمہِ پتہٕ چھُ مےٚ یہِ عرض داشت کرُن کہِ 1933 اوس اولِ مارٕچ، 1933 اول مارٕچ، تَمہِ ساتَن آس بہٕ یَتھ دُنیاہَس منٛز۔ لگ بگ 64 ؤری۔ 64 ؤری، 65س منٛز چھِ وٕنکیٚنَس أسۍ چلان۔ بہرحال، رفتہٕ رفتہٕ گوٚو بڑان، یوٚتَتھ وۄنۍ 5 وُہُر، 6 وُہُر ووتُس بہٕ تہٕ بہٕ ترٛووُس مٲلۍ ماجہِ پتہٕ سکوٗلَس۔ تُہٕنٛدِس بابہٕ صٲبَس اسمِ شریٖف؟ سٲنِس بابہٕ صٲبَس اوس ناو غلام حسن بٹ۔ غلام حسن بٹ۔ غلام حسن بٹ۔ مےٚ چھُ ذٲتی ناو محمد سلطان بٹ۔ وۄنۍ چھُ شٲعرانہٕ حسابَس منٛز گُلزار حاجنی کران۔ اہن حظ۔ آ۔ بِلکُل۔ تہٕ ترٛووُس بہٕ تِمو سکوٗلَس، پَکان چھُس بہٕ وۄنۍ تہٕ پٲنٛژمہِ جمٲژ کوٚر مےٚ، تُہۍ وٕچھِو سا بابا یَتھ، پٲنٛژمہِ تام پَکھ ژٕ برونٛٹھ پَہَن۔ بیٚہہ سا پَتھَر أکِس، بیٚہہ سا پَتھَر أکِس۔ ترٛیش تہِ چیٚیِو عٲش کٔرِتھ، کیٛاہ چھُو گرم ترٛیش ہوٚت ہٮ۪تھ پاکنٲیِتھ، أنِو یِہوٚے ترٛیش یوٗرۍ۔ چےٚ سا گۄڈٕ ترٛیش۔ تیٚلہِ چھِ زٮ۪و آو۔ کٔژ دۄہ وٲتۍ؟ راتہٕ پٮ۪ٹھ؟ کینٛہہ چھُنہٕ پرواے، رب کَرِ سہل۔ ژٕ روز سا پَتہٕ کَنۍ ییٚتی، بابا۔ اَدٕ سا بابا، یَتھ گٔے کَرٕنۍ کٲم، یُس یہِ دوا بوتل چھِ، یِم گژھن تِتھَے پٲٹھۍ ترٛےٚ ترٛےٚ ٹھان دِنۍ، ییٚمِس ساڑ ترٛےٚ ترٛےٚ ٹھان۔ بیٚیہِ دِنۍ یِم دوا زٕ پھٔلۍ، مگر دۄہَس منٛز ترٛیٚیہِ پھِرِ، صُبحَس زٕ، پیشنَس زٕ تہٕ شامَس زٕ۔ بیٚیہِ گٔے یِم اِنجَکشَن زٕ تھاوٕنۍ کٔرِتھ، تہٕ اِنشاء اللہ خۄدا کَرِ سہل، مگر غذا وَزا نہٕ دیُن تُہٕنٛدِ سایڈَس کینٛہہ۔ آ، بَس۔ تُہۍ کَتہِ حظ روزان؟ بہٕ تُہۍ سۭتۍ تُہۍ پٮ۪ٹھ چھُس ووت تُلُن۔ یہِ کیٛازِ نِیوٕ نہٕ تۄہہِ ہسپتال؟ أمِس چھُنہٕ ہسپتال کٲنٛسہِ ہیوٚتُے علاج کران۔ یہِ چھا اَمہِ برٛونٛہہ تۄہہِ أنمٕژ زانٛہہ گُلزار صٲبَس؟ تہٕ تۄہہِ چھا أمۍ سٕنٛدِس علاجَس پٮ۪ٹھ ییٖژ پَژھ؟ دَپان ہے ڈاکٹر صٲب چھُ کران زیادٕ علاج۔ نہ، أمِس چھُنہٕ ڈاکٹر سُنٛد کٲنٛسہِ علاج، خاص ییٚتہِ چھُنہٕ ڈاکٹر۔ یہِ چھُ سوال أمۍ سٕنٛدِ علاج بغٲر۔ بس یہِ۔ یہِ چھُ اَمہِ برٛونٛہہ تہِ أمِس کوٚرمُت علاج۔ بیٚیہِ کٲنٛسہِ کانٛہہ بٮ۪مار تُہۍ؟ سارے اَسہِ برابر۔ اَتھ دۄیہِ خٲرَس پٮ۪ٹھ؟ یِہِنٛدِس دۄیہِ خٲرَس، یِہِنٛدِس علاجَس پٮ۪ٹھ۔ دۄشوٕنی؟ دۄشوٕنی۔ اچھا۔ تہٕ وۄنۍ چھِ یہِ ژےٚ نِنۍ گرٕ، بَٹہٕ گُنٛڈ؟ گرٕ، اَہَن حظ، یہِ کیٛاہ اَسہِ چھا ناو سۭتۍ؟ ناو چھو تۄہہِ سۭتۍ؟ تہٕ ڈاکٹرَس نِش چھُو نہٕ تُہۍ نِوان کٕہٕنۍ بٮ۪مار گرٕ منٛز؟ نہ۔ نہ، کٕہٕنۍ۔ تِم چھِ واتناوان یوٗرۍ گُلزار صٲب سٕنٛدِ۔ تہٕ زانٛہہ تُہۍ یِوان کُنہِ دۄیہِ خٲر خٲطرٕ یِمَن؟ اَہَن حظ، اَسہِ حظ چھِ۔ کِنہٕ صرف علاج خٲطرٕ؟ نہ حظ، اَدٕ۔ دۄیہِ خٲرَس ما چھُو دِوان پونٛسہٕ؟ یہِ چھِ کَتھ۔ اَتہِ چھِنہ کَتھ کَرٕنۍ۔ دۄیہِ خٲرَس ما چھُو تُہۍ پونٛسہٕ وونٛسہٕ دِوان؟ مانٛگَے ما چھُو دِوان؟ فیٖس ما چھُو دِوان؟ یہِ چھِ کَتھ۔ فیٖس ما چھُو دِوان؟ چاہے سُہ آسہِ ژیر آسہِ۔ اچھا، رب العالمین دی شفا انشاءاللہ۔ کیٛاہ حظ چھُ یُس یہِ مسلہٕ چھُ، ییٚمِس تہِ ووت سٮ۪ٹھاہ ٹایم یور یِوان، تہٕ وۄنۍ گوٚو، ییٚمِس چھُنہٕ اَمہِ بغٲر چلان کینٛہہ۔ وۄنۍ چھُ پٮ۪وان ییٚمِس زٕ اِنجَکشَن کَرٕنۍ یکجا۔ پٮ۪ٹھٕ چھُس بہٕ یِمَن بٕڈٕ رَچھان اَمہِ موٗجوٗب، یِم کَرَن مےٚ دعا۔ پرٛانہِ زمانہٕ ٲسۍ نا وَنان، دَپان، آز تہِ وَنان، دَپان، نہ گژھِ بٕڈَس سۭتۍ خٲر کَرُن، شُرِس۔ چلو، ییٖتِس کالَس یِمَن، نہٕ روزان یاد تہٕ بٕڈ گژھان مٔشِتھ۔ ییٖتِس کالَس یِمَن وٕنکیٚنَس یہِ کرٛنٛز منٛز جان رَژھ کھنٛڈ چھےٚ، اوٚتام روزَن دعا کَران۔ کانٛہہ نَتہٕ کانٛہہ ساتھ گژھِ یہِ قبوٗل، اِنشاءاللہ۔ بہٕ چھُس تابعدار اِنسانَن ہُنٛد، اَمے موٗجوٗب کہِ یِم کَرَن دُعا مےٚ۔ کَڑ سا نٔر بَبہٕ۔ کَڑ سا یورٕ کَنِچ نٔر، کَڑ سا۔ اَدٕ اورَے کَنہِ کَڑ، دٔچھنہِ کَنہِ، یہِ واتہِ توٚتُے۔ یہِ چھُنہٕ کینٛہہ تہِ پَرواے۔ تُہۍ گٔژھِو تَمہِ ساتہٕ ناراض، ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ پنٛنہِ نَرِ کَرو اِنجَکشَن۔ یہِ واتہِ، ہُتھ نَرِ کَرو یا یَتھ نَرِ کَرو تہٕ یہِ واتہِ توٚتُے۔ تُہۍ سکوٗل تہٕ تَتہِ پوٚروٕ تۄہہِ پٲنٛژمہِ جمٲژ تام؟ آ۔ اچھا۔ پٲنٛژمہِ جمٲژ تام پوٚر مےٚ، مےٚ اوس لگ بگ 45 درمیان 46۔ اچھا۔ بڑیو اَسہِ گۄڈٕنۍ بابہٕ صٲب۔ تہٕ ییٚتہِ اوسا پٲنٛژمہِ جمٲژ تام؟ پٲنٛژمہِ تام اوس ییٚتہِ سکوٗل۔ تِمن دۄہن اوس پٲنٛژمہِ تام تہِ سکوٗل ییٚتہِ۔ تہٕ پتہٕ مۄکلو مےٚ پٲنٛژمہِ جمٲژ ہُنٛد امتحان دِتھ۔ شیٚیمہِ منٛز یُتھُے مےٚ کوٚر، کرو کینٛہہ انتظام، گژھو یا کیٛاہ کرو، أتھۍ سلسلس منٛز بڑیو مےٚ بابہٕ صٲب۔ منٛزٕ گٔے ٲٹھ دۄہ تہٕ بڑے وۄلدِ صٲب تہِ۔ صرف ٲٹھنٕے دۄہن منٛز دُشوے۔ پتہٕ پیٚیہِ تعلیٖم أتی۔ ہاں، اَسہِ اوس پتہٕ، مطلب، مےٚ اوس بوے پانس کوٗنٛس، سُہ اوس لگ بگ 5-7 وُہُر، بیٛاکھ بوے اوس تہٕ سُہ اوس۔ تٔمِس کیٛاہ اوس ناو؟ یُس مےٚ پتہٕ اوس، تَس اوس ناو غلام رسول بٹ۔ غلام رسول۔ آ، بیٛاکھ چھُ تٔمِس پتہٕ، تَس چھُ ناو ثناء اللہ بٹ تہٕ سُہ چھُ درقیدِ حیاتٕے۔ سُہ اوس ساڑٕ ژوٚوُہ وُہُر۔ بیٚیہِ ٲس اَسہِ ہمشیرٕ اکھ۔ آ۔ ہمشیرٕ، سُہ اوس 11 رٮ۪تَن ہُنٛد۔ لہذا ما روٗد نہٕ ییٚتہِ کانٛہہ سہارا۔ وَنو تُہۍ گَرَس منٛز؟ آ، فضلِ خۄدایی۔ تہٕ بہٕ سَپدُس وۄنۍ پَتہٕ مجبوٗر، ترٛوو مےٚ پَتہٕ سکوٗل أتی تہٕ پٲنٛژمہِ تانۍ پوٚر مےٚ۔ پَتہٕ کٔر مےٚ کٲم، تُجِم البانہِ ہَن تہٕ درٛاس زٔمیٖندٲری کَرنہِ۔ لگ بگ مٲنۍتو تُہۍ 46 منٛز۔ ہاں؟ 47 منٛز گوٚو ییٚتہِ قبٲیلی ریڈ، تہٕ پَتہٕ چھُس بہٕ وۄنۍ پَکان پَکان برابر مٲنۍتو تُہۍ 53 تٲنِتھ۔ اچھا۔ 53 تام چھُس بہٕ پَتہٕ زٔمیٖندٲری مُکمل کَران۔ 53 منٛز چھُس بہٕ پَتہٕ گژھان ہسپتالَس منٛز لَگان مُلٲزِم، بہٕ ٲسٕس ییٚتہِ خدمت گار۔ اچھا۔ پَتہٕ چھُ اَتھ ہسپتالَس منٛز کَران بہٕ کٲم۔ اچھا، ہسپتالس منٛز چونکہ آسان چھُ، یِم ہسپتال چھِ، تِمن منٛز چھُ ایلوپیتھک علاج چلان۔ یہِ چھُ، تُہۍ چھِو ایلوپیتھک۔ یوٗنٲنی علاج تہِ کران؟ یوٗنٲنی علاج یہِ یہِ کیٛازِ چھُو تۄہہِ یہِ؟ آ، وَنو نا، اَسہِ اوس ڈاکٹر علوی صٲب، یہِ اوس ییٚتہِ جان مشہوٗر معروٗف ڈاکٹر۔ حکیٖم، حکیٖم نہ، بوٗزِو، محمد علوی۔ نہ، نہ، ڈاکٹر علوی صٲبُن ڈی ایم اوس ییٚتہِ ڈیوٹی۔ تَس اوس ناو محمد یاسیٖن تہٕ اندرابی۔ پتہٕ ٲسۍ تِم شہاب الدین اندرابی کران تخلص پانس۔ اچھا۔ تِم ٲسۍ مولوی فاضل دیوبند تہِ، حکیٖم حاذق دہلی طبیہ کالجٕکۍ تہِ۔ اچھا۔ آ۔ تِمن دۄہن اوس نہٕ شاید ہسپتال ییٚتہِ۔ اوس نہٕ، یوٗنٲنی ڈسپنسری۔ یوٗنٲنی ڈسپنسری، آ، مےٚ چھےٚ یاد۔ ییٚتہِ اوس نہٕ کِہیٖنۍ نہٕ ہسپتالٕے۔ تِم ہسپتال بنیو پتہٕ 60 پتہٕ، 60س منٛز گوٚو سُہ تعمیٖر، ییٚتہِ بلڈنگٕے یٲژن۔ پتہٕ بنیو۔ اچھا، پتہٕ ہیٚژوٕ تۄہہِ تِمنٕے نِش پتہٕ یہِ؟ پوٚر مےٚ تِمنٕے نِش۔ اتھ منٛز ونہٕ بہٕ عجیٖب اکھ واقعہ اکھ کہِ ییٚمہِ ساتہٕ بہٕ پَران اوسُس تِمَن نِش، بہٕ چھُس پَران طِبِ یوٗسفی۔ اچھا۔ طِبِ یوٗسفی پَران اوسُس بہٕ، کینٛہہ مرض آیہِ اَتھ بٕتھِ، تِمَن ہٕنٛز شرح چھُس بوزان بہٕ۔ أکِس جایہِ ووت اَتہِ، اَتہِ چھُ یِوان عشق۔ بٕتھِ آو اَتھ طِبِ یوٗسفیَس منٛز عشق۔ أمۍ دوٚپ، "یہِ تہِ ہسا چھُ اَکھ تکلیٖف اَکھ۔" وَنان چھُ مےٚ پَنُن اُستاد، "یہِ تہِ چھُ اَکھ تکلیٖف اَکھ۔" دِلٕچ بٮ۪مٲرۍ۔ آ، تہٕ أتھۍ منٛز گٔے دٔلیٖل۔ ییٚلہِ بہٕ پَران پَران گوس، یہِ چھُ وٕچھان، وَنان مےٚ، "ہے، یہِ ہسا آسہِ زَرٕد، وُٹھ آسنَس ہۄکھان، بے چین آسہِ، نِندٕر آسٮ۪س نہٕ، بیٚیہِ کَران کٲم کامہِ سۭتۍ دِل آسٮ۪س نہٕ۔" چھُ اَتھ پٮ۪ٹھ لیٖکھِتھ، طِبِ یوٗسفیَس پٮ۪ٹھ، طِبی پٮ۪ٹھ یہِ لیٖکھِتھ۔ أتھۍ منٛز گٔے پَکان پَکان تہٕ مےٚ دوٚپ، ییٚلہِ وۄنۍ حِساب گوٚو، لاسٹَس پٮ۪ٹھ چھُس بہٕ اَتھ وٕچھان، اَتھ لیٖکھِتھ، "شاد باش اے عشقِ خوش سودائے ما، اے دوائے نخوت و ناموسِ ما۔" پَران چھُس بہٕ فارسی پٲٹھۍ یہِ یِمن نِش، ہاں۔ اچھا۔ اَتھ منٛز چھُس بہٕ وَنان یہِ، "بر سرِ بالینِ من برخیز اے نادان طبیب، دردمندِ عشق را دارو بجز دیدار نیست۔" اَمہِ بغٲر تہِ چھُس بہٕ برونٛٹھ وٕچھان، تہِ چھُ بۄنہٕ کَنہِ لیٖکھِتھ، "مریضِ عشق پر رحمت خدا کی، مرض بڑھتا گیا جوں جوں دوا کی۔" مےٚ ووٚن پننِس أمِس اُستادَس، مےٚ دوٚپمَس، "یارا، بہٕ پَرے نہٕ وۄنۍ کینٛہہ۔" اَتھ چھُنہٕ دیٖدار بغٲر علاج۔ اَتھ چھُنہٕ کانٛہہ، مےٚ ییٚلہِ نہٕ وۄنۍ سُہ مُقامٕے اوس حٲصِل، لہذا کٔر اَتھ چھُنہٕ دَوہٕے کینٛہہ، بہٕ نہ سا پَرٕ یی نہٕ کینٛہہ۔ روزان چھُس بہٕ وۄنۍ 15 دۄہَن بِلکُل خاموش۔ یُس یہِ ڈاکٹر علوی صٲبنہِ بیٚنہِ ٲس، تَس ٲس زیادٕ مےٚ سۭتۍ، مطلب، لگاو۔ ویسے تہِ بَچہِ اوسُس بہٕ تِمَن، تَمہِ ساتہٕ تِمَن سۭتۍ کٲم کران۔ سُہ آے پَتہٕ، دوٚپُن، مےٚ سا، پَنُن یُس تٔمِس مٔہنیوٗ اوس، سُہ سوزُن مےٚ نادٕ، دوٚپُن، "ہے، ژٕ کر سا کٲم، تَس دَپ سا یوٗرۍ یُن توتہِ۔" بہٕ چھُس وۄنۍ، گوس نہٕ 4 بَجہِ بٲگٮ۪ن تہٕ ووتُس توتہِ۔ سوٗز مےٚ، دوٚپُن، "ہے، ژٕ کر اکھ چیٖز کٲم، ژےٚ کیٛاہ چھِ پَنٕنۍ راے؟" یہِ چھُ، مطلب، یہِ چھُ 53، 20 وُہُر اوسُس بہٕ تَمہِ ساتہٕ۔ "یہِ چھُ پَنٕنۍ ژےٚ راے أنٛدروٗنی، اَتھ چھِنہٕ أسۍ وٲقف گژھان کینٛہہ، مگر اَکھ چیٖز کر، ژےٚ چھی أسۍ وَنان، یہِ پَر سا۔" تہٕ تِمن دۄہن ٲسۍ پَتہٕ تُہۍ شٲعری تہِ کران؟ شٲعری تہِ ٲس بَنان۔ 53س منٛز چھُ میون اَکھ، 53س منٛز اوس پروفیسر صٲب، خۄدا کٔرِنۍ تِمن پُرنوٗر قبر، بیٚیہِ اوس عارف صٲب، اچھا، بیٚیہِ اوس گُلریز، بیٚیہِ ٲسۍ محمد صدیق صٲب، تِم زانَکھ نہٕ بہٕ کینٛہہ، تِمَن سۭتۍ چھُنہٕ مےٚ تعارُف کینٛہہ۔ محمد صدیق کُبروی۔ آ، تِمَن سۭتۍ چھُنہٕ مےٚ تعارُف کینٛہہ۔ البتہٕ نہ، سُہ اوس تَتھ نامِنل ایڈیٹر تھوٚومُت تہٕ سُہ اوس نہٕ لیکھہٕ پٔر زانان کینٛہہ۔ نہ، مگر سُہ، تِمَن سۭتۍ چھُنہٕ مےٚ تعارُف کینٛہہ۔ پَتہٕ ٲسۍ حاجنی صٲب مےٚ وَنان، دَپان ٲسۍ، "ژٕ اَن سا"، ییٚمہِ ساتہٕ پَتہٕ اوس سُہ کَران کٲم، تِمَے ٲسۍ نِوان سُہ میون، مطلب، کلام۔ کلامہٕ، پَتہٕ ٲسۍ چھاپان گُلریزَس اَندَر۔ اچھا۔ یُس زَن کٲشِر شٲعری منٛز تہِ آمُت چھُ، تَتھ چھُ دسمبر 1953، تَتھ چھُ بۄنہٕ کَنہِ تَتھ لیٖکھِتھ، یہِ ہسا چھُ اَسہِ چھوپمُت کَتھ، گُلریز۔ گُلریزَس منٛز۔ سُے چھُ تَتھ منٛز کٲشِر۔ چھےٚ سُہ ژَٹٕنۍ ما واجے کٔرمٕژ؟ آ، سُہ تہِ اوس أکِس منٛز۔ بیٚکِس منٛز اوس یِہوٚے یہِ، سُہ چھُ سُہ بیٛاکھ، بیٚکِس منٛز یہِ، "ہوش نیٖنم پوشہِ مٔتۍ تہٕ گوس دیوانے۔" وُنہِ یی نہ ہوشی ہُنٛد چھُنہٕ بہٕ۔ آ، تِمن دۄہن ٲسۍ تِم سُہ اکھ کالم کڑان، نہ، نو وارِ نہ، دانہِ آ۔ بِساتہِ عرب، لۄکٹٮ۪ن لۄکٹٮ۪ن ہٕنٛدِ خٲطرٕ اوس آسان الگ الگ۔ اچھا، پتہٕ یِمن دۄہن ٲسِو تُہۍ شٲعری کران، ییٚلہِ تُہۍ ٲسۍ حکیٖم صٲبٕنۍ نِش؟ تہٕ اَسہِ نہ أسۍ حکمتٕچ کتھ کران، تِمن دۄہن تہِ اوسُس بہٕ شٲعری کران۔ اچھا۔ پتہٕ کٔرٕم یِمو مجبوٗری مےٚ تہٕ خۄدا بڑٲوِن تِمن، خۄدا دِیِن تِمن عزت، کیازِ تِمو دِژ مےٚ اکہِ قٕسمُک یہِ، مطلب، ژوٚٹ اکھ۔ دوٚپُن، "نہ سا، یہِ پَر۔" پَتہٕ پوٚر مےٚ تٔمۍ سٕے شہاب الدین صٲبَس نِش یہِ حکمت۔ تٔمی ہوو مےٚ پَتہٕ انجیکشن کَرُن تہِ، تٔمی ہوو مےٚ پَتہٕ یوٗنانی تہِ لیکھُن، آیُرویدِک تہِ لیکھُن، بلکہِ اَنگریزیَس سۭتۍ تہِ کینٛہہ حسابات کَرُن۔ کیٛازِ اَکھ ؤری اوس مےٚ گوٚمُت توٚتام، یوٚتام تِم یور آے۔ اچھا، پَتہٕ ترٛووُ تَتہِ سُہ تۄہہِ سلسلہٕ؟ 1960س، ییٚلہِ تِم تبدیٖل گٔژھِتھ تہِ روٗد پَتہٕ پَتٕے۔ 1960س منٛز گٔے ییٚتہِ ڈسپنسری شفٹ گوشبُگ۔ ترٛٮ۪ن دۄہن گوس بہٕ تور۔ مےٚ لوٚگ نہٕ تٔمِس بغٲر تَتہِ کینٛہہ۔ مےٚ دوٚپمَس، "مےٚ سا چھَنہٕ وۄنۍ ضوٚرَتھ کینٛہہ"، ژھُن مےٚ ترٛٲوِتھ۔ تَتہِ اوس بدل۔ تَتہِ اوس حکیٖم بدل۔ مطلب، یہِ اوس ٹرانسفر، یہِ اوس تبدیٖل کوٚرمُت بیٚیِس جایہِ۔ اچھا۔ تَتہِ اوس بدل حکیٖم، سوزُکھ أمِس بدل أمیٖن صٲب فاروقی یور۔ اچھا۔ أمیٖن صٲب فاروقی درگوہُک۔ آ، آ۔ تٔمی نیوٗ پتہٕ، سُے اوس پتہٕ حکیٖم ہُتہِ، کَتہِ؟ گوشبُگہِ۔ آ۔ اچھا۔ تہٕ پتہٕ ترٛوو مےٚ پتہٕ سُہ حکمتٕے۔ پتہٕ روٗدُس کوٚروٕ اَتی پٮ۪ٹھ پتہٕ تۄہہِ شروٗع پانہٕ کرٕنۍ حکمت؟ نہ، اَتی پٮ۪ٹھ کٔر نہٕ مےٚ حکمت پتہٕ شروٗع کینٛہہ۔ بہٕ آس تہٕ بیوٗٹھُس رَسَے۔ تَمیُک مطلب گوٚو، بہٕ اوسُس بیٚکہِ مِزاجُک اِنسان، یہِ زَن مےٚ اوس نہٕ یہِ اَکہِ قٕسمہٕ، مٲنۍ تو تُہۍ، عیاش پرست، عیاش طبیعت نہ، سُہ چھُ اِنسان۔ ویسے تُہُنٛد یہِ ماحول وٕچھِتھ، یہِ اوس مےٚ، تُہُنٛد ماحول وٕچھِتھ چھُ اَسہِ تَران فِکرِ، ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ، یہِ اوس مےٚ نَژُن، یِم فوٹو یَپٲرۍ کِنۍ وغٲرٕ، یہِ گوٚو رِنٛدِ مستانہ۔ تہٕ نَتہٕ زَن یَتھ لٲنہِ پٮ۪ٹھ تُہۍ پَکان چھُو، تَتٮ۪تھ چھِ دَپان، نہ سا، یِم چیٖز گٔژھۍ نہٕ آسٕنۍ۔ مگر یُس یہِ عیاش پرست تُہۍ چھِو وَنان، یہِ چھُ پَزر، تۄہہِ چھُ لۄکچارٕ پٮ۪ٹھَے یُتھُے حِساب روٗدمُت، تہٕ روٗدِو تُہۍ پَکان۔ روٗزِو تہٕ بہٕ کَرٕ نا اَتہِ عرض۔ پَتہٕ گٔے دٔلیٖل، 60 منٛز ژھُن مےٚ ترٛٲوِتھ، نہٕ حکمتٕے نہٕ کینٛہہ۔ وٕچھ مےٚ لوٗکھ کَران اورٕ یورٕ تنٛگ ونٛگ، ہے، اَسہِ ییٖژ ہسا، ییٚتہِ اوسُے نہٕ کینٛہہ، مےٚ اوس ییٚتہِ کانٛہہ، ییٚتہِ اوس حکیٖم عبدالصمد صٲب، تَس ٲس ڈیوٹی گوشبُگ، تِم ٲسۍ نیران صُبحٲے ییٚتہِ۔ حکیٖم غلام قٲدِر اوس، تِم ٲسۍ صُبحٲے گژھان بانہٕ ییٖر کِنۍ اَپٲرۍ کِنۍ گُرِس پٮ۪ٹھ۔ یہِ علاقہٕ کھوٚت پَتہٕ مےٚ اَٹَس۔ وۄنۍ اوسُس بہٕ اَتھ کَران کٲم، اِنجَکشَن تہِ ہُہ تہِ یہِ تہِ وغٲرٕ، مگر بے غرضی۔ گۄڈٕنٮ۪تھ کِتھ پٲٹھۍ آیہِ تۄہہِ نِش بٮ۪مار؟ بہٕ کَرٕ نا تی عرض، تی تہِ کَرٕ نا، بہٕ واتہٕ نا تٔتھۍ پوینٹس پٮ۪ٹھ۔ پَتہٕ گٔے دٔلیٖل 60 پٮ۪ٹھ 61، 61 منٛز چھُ، بہٕ چھُس أتھۍ سۭتۍ پَکان۔ بہٕ چھُس ییٚتی، اَسہِ چھِ وٲر أکِس جایہِ ییٚتہِ، تُہنٛدِ ییٚتہِ تُہۍ بَسان ٲسِو، تَتہِ نیٚبرٕ کَنہِ چھَنہٕ اَسہِ پَنٕنۍ سُہ وارِ ہُنٛد، تَتہِ ٲس مےٚ پِنٛجہِ ہن بَنٲومٕژ، تَتھ ٲسۍ پوش ووش أنٛدۍ أنٛدۍ لٲگِتھ۔ بہٕ چھُس صُبحٲے گژھان، بیٚہان چھُس أتی، یِمنٕے پوشَن منٛز چھُس بِہِتھ رَسَے آسان۔ شام 4 بجے چھُس بہٕ یِوان، 4 بجے چھُ مےٚ نفر واتان توٚتُے 61 اندر۔ 61، 62 اندر چھُ مےٚ، 61 اندر تہٕ واتان توٗرۍ نفر۔ مےٚ دوٚپمَس، "کیٛاہ سا دٔلیٖل چھِ؟" دوٚپُکھ، "حاجنی صٲب چھُو تۄہہِ ژھانٛڈان۔" مےٚ دوٚپمَس، "ہے یارٕ، بہٕ اوسُس آرامسٕے منٛز۔" تہٕ لہٰذا کٔرِتھ تِہُنٛد اوس مےٚ قُدرتی احترامٕے۔ بہٕ حظ ووتُس یوٚت، ییٚتہِ چھُس وٕچھان آنٛگنَس منٛز۔ پروفیسر حاجنی صٲب۔ پروفیسر حاجنی۔ یہِ حظ چھُس وٕچھان بہٕ آنٛگنَس منٛز کُرسی، میزٕ ہنا، کاکَذ وغٲرٕ۔ مےٚ دوٚپمَکھ، "یہِ کیٛاہ سا دفترا چھُ ییٚتہِ؟" دوٚپُکھ، "ییٚتہِ ہسا اوس عبدالعزیز خان صٲب، سُہ ہسا اوس یہِ ہسا برانچ پوسٹ ماسٹر۔" اچھا۔ برانچ پوسٹ ماسٹر، تَس ہسا دِژٕکھ ترقی، سُہ ہسا نیوٗکھ شہر۔ اَتہِ ہسا اوس ڈایریکٹر آمُت۔ پَتہٕ ہسا گوٚو تَس حاجنی صٲب، دوٚپنَس، "یارا، یہِ دِمَے نہٕ بیٚیہِ کِس نِنہٕ کینٛہہ۔" تٔمی ہسا سوٗز مےٚ نام کاکد، مےٚ دوٚپمَس، "یارا، نہ زانہٕ بہٕ برانچ پوسٹ ماسٹری، نہ زانہٕ بہٕ کینٛہہ۔" تِمَن کَتھ کُن، تِمَن اوس مےٚ سۭتۍ یہِ دِلی لگاو۔ یعنی 53 پٮ۪ٹھٕ 83 تام چھُس مُسلسل بہٕ حاجنی صٲبَس سۭتۍ پوٚکمُت، رٲبطہٕ روٗدمُت۔ اچھا، بنیو تُہۍ پتہٕ برانچ پوسٹ ماسٹر؟ بنیوس بہٕ برانچ پوسٹ ماسٹر تیٚلہِ۔ ییٚلہِ بہٕ گوس وۄنۍ، گوس اور حاجنی صٲبَس، یِم کاکد واکد ییٚلہِ آنٛگنَس منٛز ٲسۍ، تہٕ وۄنۍ کیٛاہ کَرٕ ہا بہٕ یِمَن؟ یِم تھٲے مےٚ شیٖرِتھ تہٕ بہٕ گوس حاجنی صٲبَس، مےٚ دوٚپُس، "ہے یارٕ، مےٚ ؤنۍ تو ژٕ اَکھ کَتھا، نہ زانہٕ بہٕ یہِ لیکھُن، یہِ ڈاکخانُک حِساب مےٚ چھُنہٕ پَتہ کینٛہہ، اَتھ کیٛاہ کَرَے بہٕ؟" أمۍ دوٚپ، "ژٕ کَر سا کٲم، ییٚتہِ ہسا چھُے غلام نبی ووٗنۍ۔ یہِ ہسا اوسُے برونٛٹھ یِہَے کٲم کران۔ ژٕ گژھ أمِس نِش أکِس دۄن دۄہَن، ہٲوی یہِ۔" پَتہٕ مےٚ دوٚپمَس، "ہے۔" دوٚپُن، "مگر اَکھ چیٖز حظ چھِ یہِ کَتھ، ژےٚ ژھٕنِتھ مُلازمت ہُتہِ ترٛٲوِتھ، بہٕ نہٕ سا کَرٕ نہٕ یہِ برداشت، مطلب ہسا کینٛہہ نَتہٕ کینٛہہ گژھِ روزُن۔" مےٚ دوٚپمَس، "اچھا، ٹھیٖک چھُ۔" گژھان چھُس بہٕ غلام نبی وٲنِس، أمِس چھُس ہٮ۪وان شامَس یہِ ہسا یہِ ڈیلی اکاؤنٹ کِتھ پٲٹھۍ چھِ بَناوان، کیٛاہ چھِ کَران، ہُہ یہِ، تہٕ قُدرتٕچ ٲس مہربٲنی تہٕ مےٚ ہیوٚچھ یہِ دۄہَس منٛز تہٕ چَلاوان چھُس بہٕ۔ چلاوان چلاوان ووتُس بہٕ 65 منٛز۔ 65۔ یہِ کَتہِ ٲسِو تُہۍ یہِ ڈاک خانہٕ؟ ییٚتہِ اوس اَسہِ پرٛون مکان، تٔتھۍ منٛز اوس اَسہِ۔ اچھا۔ سُہ تہِ بورڈ ہن تہِ ٲسۍ تٔتی لٔگِتھ، لیٹر باکس اوس ہُتھ، یہِ ہسا یہِ نیٚبرٕ کَنہِ، مکانَس نیٚبرٕ کَنہِ۔ ہُتھ تارِ کُٹھِس، سُہ چھُ وُنہِ موجوٗدٕے۔ پَتہٕ گٔے دٔلیٖل، 65 منٛز آے ہنٛگہٕ تہٕ منٛگہٕ یَتھ منٛز تُہۍ تہِ ٲسِو مےٚ سۭتۍ۔ اچھا، اچھا۔ نیٖکھ أسۍ خۄجہِ ہُنٛد۔ خۄجہِ ہُنٛد، آ۔ ییٚلہِ أسۍ خۄجہِ ہُنٛد نیٖکھ، مُلازمت تہِ کھیٚیَکھ یَپٲرۍ، سورُے کینٛہہ کھیوٚکھ یَپٲرۍ کِنۍ۔ ہاں؟ وۄنۍ کُس دِیَن؟ یہِ اوس ؤرٕک چارٕج پوسٹ، یہِ ما اوس کانٛہہ، مطلب، یہِ دۄہ مٔزوٗرۍ، سُہ چھُ دۄہ مٔزوٗرۍ۔ ییٚلہِ بہٕ تورٕ آس، تٔتھی تہِ ووٚن مےٚ تَتہِ جیلہٕ أنٛدرٕ محموٗد قریشیَن، "ژٕے چھُکھ حظ برانچ پوسٹ ماسٹر؟" ییٚمہِ ساتہٕ کھۄفتَنَس بٲگِنۍ، تُہۍ تہِ ٲسِو مےٚ سۭتۍ سٲری۔ بلکل، بہٕ اوسُس سۭتۍ پَکان تَمہِ ساتہٕ۔ مےٚ دوٚپمَس، "حضرت، بٕے چھُس۔" دوٚپُن، "سارنٕے دِن مُلازمت، تۄہہِ دِنو نہٕ کینٛہہ، تُلِو حظ اَتھ سٲری۔" ساروی تُلۍ اَتھ۔ یہِ چھُ اَکھ عجیٖب اَکھ واقعہ، "تۄہہِ کٔرنو میون خۄداے رِزقٕچ سبیٖل تِژھ، یُتھ تُہۍ پانَس تہِ کھیٚیِو تہٕ بیٚیِس تہِ دِیِو۔" تَمہِ ساتہٕ اوس خۄداے پٮ۪ٹھٕ بوزان۔ دوٚپُن، "تۄہہِ نہ حظ دِن نہٕ مُلازمت کینٛہہ، باقیَن دِن سارنٕے، مگر تُہۍ چھِو یہِ دۄہ مٔزوٗر۔" تٔمۍ کیٛازِ وَنیو یہِ؟ خۄدا زانان بہتر کیٛاہ حِساب اوس۔ یِتھَے پٲٹھۍ تٔمۍ ووٚن پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ پَپان پَنٕنۍ دٔلیٖل۔ یہِ ٲس گورمٮ۪نٹ آف اِنڈیا ہٕنٛز تَمہِ موٗجوٗب ما آسہِ تٔمۍ ووٚنمُت یہِ زِ یورٕ گٔژھِتھ نہ دِن نہٕ أمِس وۄنۍ کینٛہہ۔ ییٚلہِ بہٕ تورٕ آس، ییٚتہِ چھُس بہٕ چارٕج لین دین کوٚرمُت نَمو، یہِ حظ یہِ محمد سلطان خانَس سۭتۍ، عبدالعزیز نِس بٲیِس سۭتۍ۔ بہرحال، مےٚ ترٛوو یہِ۔ پَتہٕ اوس اَسہِ خانٛدر۔ ہُتہِ اوس زٔمیٖن تہِ بِہِتھ گوٚمُت، سورُے اوس بِہِتھ گوٚمُت۔ پَتہٕ نیوٗ یِمَن، أمِس ہمشیرَس تہٕ بیٚیہِ أمِس برادَرَس خانٛدر کٔرِتھ۔ پَتہٕ ییٚلہِ یہِ خانٛدر مےٚ مۄکلوو کٔرِتھ، تہٕ اَتہِ چھُس بہٕ وٕچھان، سونٛچان، پَتہٕ دَپان چھُس، بہٕ چھُس ہیٚرِ کَنہِ بِہِتھ تہٕ کَرٕ کیٛاہ یَتھ؟ پَتہٕ چھُس بہٕ وَسان ہیٚرِ، یہِ تہِ بِہِتھ اَتھَس کٮ۪تھ تہٕ بۄنہٕ کَنہِ چھُس اَتھ دِوان نظر۔ یَتھ کوٗنَس ییٚتہِ ٲس اَسہِ یورٕ کَنہِ کَنوارِ تَل، تَمہِ ساتہٕ تہِ ٲس مےٚ تَتھ پٮ۪نٛجہِ ہن بَنٲومٕژ، پوش أنٛدۍ أنٛدۍ اَتھٕ تہِ لٲگِتھ۔ بہٕ چھُس یِمنٕے منٛز بِہِتھ، دۄہَس چھُس لیکھان برابر 6 رٮ۪تَن۔ مگر اِنجَکشَنا تہِ چھُس بہٕ کَران۔ اَکھ دۄہا گوٚو، عبدالکریم ڈار چھُ ییٚتہِ بَسان، لٔجۍ ڈار، اچھا، ڈانٛگر محلہٕ۔ ڈانٛگر محلُک۔ بہٕ چھُس گوٚمُت أمۍ سٕنٛدِس بَچَس، تَس اوس ناو غلام نبی، أمِس چھُس گوٚمُت اِنجَکشَن کَرنہٕ خٲطرٕ پیشنَس بٲگِن۔ بہٕ ووٚتھُس ہیٚرِ وۄنۍ اِنجَکشَن کٔرِتھ بۄنہٕ۔ غلام محمد ڈار، یُس یہِ ماسٹر اوس یَتھ مکتب۔ مکتب ماسٹر، آ۔ یہِ آو یورٕ قلم ہٮ۪تھ اَتھَس کٮ۪تھ، ووتُس بہٕ تُہٕنٛدِس پوینٹَس پٮ۪ٹھ، تۄہہِ کِتھ پٲٹھۍ کوٚروٕ حکمت شروٗع۔ یہِ آو اورٕ یہِ قلم ہٮ۪تھ اَتھَس کٮ۪تھ، دوٚپُن، "یہِ حظ چھُ قلم، بیٚیہِ حظ چھُ ژےٚ حُکُم۔" مےٚ دوٚپمَس، "حضرت، کیٛاہ حُکُم؟" دوٚپُکھ، "شام پٮ۪ٹھٕ چھُ تۄہہِ لیکھٕنۍ نُسخہٕ۔" یہِ چھُ وَنان غلام محمد ڈار۔ یہِ چھُ وَنان غلام محمد ڈار۔ مےٚ دوٚپمَس، "چھُ کیُتھ یہِ قلم؟" تٔمۍ ووٚن، "تِہِنٛدِ حُکمہٕ سۭتۍ۔" وٕنکیٚنَس چھَنہٕ مےٚ ہٮ۪کَتھ نُسخہٕ لیکھنَس، مگر یہِ چھُ، یُس یہِ چیٖز چھُ، یہِ چیٖز چھُس بہٕ حُکمَس تعمیٖل کَران۔ اَتھ حُکمَس ییٚمہِ وقتہٕ تِمو پیٖرِ کٲمِل کَم ٲسۍ؟ پیٖرِ کٲمِل اوس حضرت مُسفِر صٲب تُلمُل۔ تِمو سوٗز مےٚ تورٕ یہِ قلم۔ دوٚپہَم، غلام محمد ڈارَس اَتھِ۔ دوٚپہَم، "ہَتہٕ سا یارا، یہِ چھُ یہِ قلم، تہٕ وٕنہِ تہِ پَتہٕ ہٮ۪ژٕ نُسخہٕ لیکھٕنۍ۔" مےٚ اوس پَتہٕ چھُنہٕ مےٚ پَتہ، مےٚ گاسہٕ دیُتا لوٗکَن، مےٚ دَوا دیُتا، کیٛاہ دیُتا، رۄبَن کٔرۍ سٲری شِفایاب۔ یہِ گوٚو ابتدا 1966 منٛز۔ 1966 منٛز چھُ ابتدا گژھان مےٚ، اچھا، نُسخہٕ لیکھنُک۔ آ۔ پَتہٕ روٗد یہِ وٕنیُس تامَتھ؟ وٕنیُس تام روٗد یہِ پَکُن تہٕ شُکُر۔ بَنوو پَتہٕ یہِ تۄہہِ ذٔریعہِ معاش چھُو؟ نہ، یہِ چھُنہٕ مےٚ ذٔریعہِ معاش، یہِ چھُ مےٚ حُکمَس تعمیٖل، وارٕ بوٗزِو۔ مےٚ چھُ، نہ، تۄہہِ کَتھ بہٕ کَرٕ نا عرض داشت۔ مےٚ چھُنہٕ یہِ ذٔریعہِ معاش، مےٚ چھُ ذٔریعہِ معاش زٔمیٖندٲری، آ۔ اچھا، اچھا۔ بہٕ چھُس وٕنکیٚنَس تہِ گژھان۔ تَتھ منٛز چھُو تُہۍ وٕنکیٚنَس پانہٕ واتان زیادٕ؟ بہٕ چھُس، نہ، اگر مےٚ مٔزوٗرۍ پٮ۪ن لاگٕنۍ، اگر مےٚ آب پیٚیہِ لاگُن، اگر مےٚ کھادِ ہُنٛد اِنتظام پیٚیہِ کَرُن، اگر مےٚ دانٛدَس پیٚیہِ گاسہٕ ترٛاوُن، اگر یہِ چھُ کیٛاہ ہُہ مےٚ بَچہِ، ییٚمِس چھُ یہِ برابر پَتہ یا سارنٕے چھُ یِمَن پَتہ کہِ وٕنکیٚنَس چھُ میون اَصلی ذٔریعہِ معاش زٔمیٖندٲری، یُس یہِ چھُ، یہِ چھُ مےٚ حُکمَس تعمیٖل۔ تَوَے چھُنہٕ مےٚ، آز گٔے 44 ؤری وۄنۍ یہِ کَران یہِ کار، 44 ؤرِین منٛز زانٛہہ تہِ اَکھ پایہِ فیٖس ہیوٚتمُت کٲنٛسہِ۔ اچھا، مےٚ ہسا اوس یِہوے سوال کرُن، تُہۍ ما چھِو زانٛہہ فیٖس ہیٚوان؟ آ۔ تۄہہِ ووٚنوٕ اورے فیٖسُک یہِ جوابٕے۔ یہِ کرٕ بہٕ عرض داشت، نہ چھُ مےٚ زانٛہہ فیٖس ہیوٚتمُت تہٕ نہ چھَم زانٛہہ مانٛگے ہیٚژمٕژ۔ ٹھوٗل نہٕ، کۄکر پوٗت نہٕ، کانٛہہ چیٖز نہٕ۔ وٕنکیٚس یِیِن سٲلِم علاقہٕ سُہ ؤنِن 10 پونٛسہٕ۔ اَتھ منٛز وَنو بہٕ تۄہہِ لطیفہ اکھ، اَسٕنۍ لایق تہِ کتھا اکھ۔ اَکہِ دۄہ گوس بہٕ حاجنی صٲبُن، مےٚ آو خۄجہِ بب ٲسۍ تَس وَنان ٲسۍ، غلام نبی پرے اوس، یہِ آو صُبحٲے، دوٚپُن مےٚ، ہے، حاجنی صٲب حظ چھُے ناد دِوان۔ مےٚ دوٚپمَس، وَن سا کیٛازِ؟ دوٚپُن، اَسہِ حظ چھِ شےٚ، اوس یہِ انفلوئنزا فیور تِمَن دۄہَن چَلان۔ بہرحال، بہٕ ووٚتھُس تہٕ وۄنۍ گوس، مےٚ دوٚپمَس، یارا، مےٚ چھُ پانَس تہِ انفلوئنزا، مےٚ تہِ اوس تَمہِ دۄہ۔ دوٚپُن، ہے، کینٛہہ کَر۔ مےٚ دوٚپمَس، مےٚ وُچھ مےٚ دۄدٕ ٹوٗرا یَتٕتھۍ تھوٚومُت، اَتھ چھُ یِہوٚے دَوا، چیوٚو مےٚ لَچھ ٹوٗرا اوٚڑ تہٕ وُچھ درٛاے أسۍ یَکجاہ۔ تٔمِس اوسُس بہٕ سَخ قدٕر کَران خۄجہِ بَبَس تہِ۔ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ اور وٲتۍ، اَتہِ چھُس بہٕ یِمَن علاج وِلاج کَران، اوس تِمو دوٚپمُت، ہُہ تہِ بَسان، ہُہ تہِ بَسان۔ ییٚلہِ بہٕ اورٕ توٚرُس، مےٚ دوٚپ، وۄنۍ گژھو حاجنی صٲبَس، تٔمِس سۭتۍ کَرو مُلاقات تہٕ نیرو۔ اَتہِ تہِ اوس مَلہٕ حبیٖب دونان وَنُن۔ یہِ مَلہٕ حبیٖب۔ آ۔ دٔلیٖل گوٚر یُس، آ، سُہ تہِ اوس بہتریٖن اِنسان، قٲبِل تریٖن اِنسان اوس سُہ تہِ۔ بہرحال، بہٕ ژاس، مےٚ کٔر السلام علیکم۔ دوٚپُن، "وعلیکم السلام" تہٕ بیٖٹھ۔ دوٚپُن، "چیٚیِو تموکا؟" تِمن اوس تہِ عادتھٕے۔ تہٕ أتھۍ منٛز کیٛازِ چٲیِو نہٕ تُہۍ گُلزار صٲب تموک؟ اچھا، أتھۍ منٛز گٔے دٔلیٖل، یِمو کوٚڑ 10 رۄپیہِ نوٹ، مگر یہِ ووٚتھ تھوٚد، یہِ چھُ مےٚ واریاہ یاد، تاکھچہِ پٮ۪ٹھ وولُکھ یہِ 10 رۄپیہِ نوٹ۔ مےٚ دوٚپمَس، "حضرت، یہِ کیُتھ؟" تِم ٲسۍ مےٚ سۭتۍ مکھول تہِ کران، دوٚپُن، "یہِ لگہِ مسخر بایہِ وتھرنس۔" اورٕ چھِ وَنان مےٚ یِم، "یہِ لَگہِ مسخر بایہِ وتھرنس۔" مےٚ چھَنہٕ مسخر بایی تہٕ مےٚ کَتھ چھُم یہِ ترٛاوُن تھاوُن۔ دوٚپُن، "ہے، یہِ تہِ چھُ اَکھ عجیٖب داستانہ اَکھ، نہ چھُکھ ژٕ رازماہ نِوان، نہ چھُکھ ژٕ مانٛگَے نِوان، نہ چھُکھ ژٕ کانٛہہ چیٖز نِوان، ژٕے چھُکھ پَلان تہٕ پَلان کَتھ پٮ۪ٹھ چھُ؟" "مےٚ چھُ پَکناوان رۄب العالمیٖن، مےٚ چھےٚ یِمَے زٔمیٖن کَنال کٔتۍ تام، یِم نہٕ یہِ سۄ بہٕ اورٕ یورٕ کَران، بَتہٕ میوٚنٛڈ چھُ تَمے سۭتۍ بَنان۔" تہٕ دوٚپ، "تیٚلہِ کیٛازِ چھُکھ یہِ کار کران؟" مےٚ دوٚپمَس، "تۄہہِ کیٛاہ ہٮ۪کو بہٕ ؤنِتھ؟ تۄہہِ چھُو پرٛٮ۪تھ کُنہِ زبٲنۍ پٮ۪ٹھ دسترس، مطلب حساب تُہۍ زٲنِو پَتہٕ، تیٚلہِ کیٛازِ چھُ وَنان شیخ شیرازی، طریقت بجز خدمت خلق نیست، بہ سجادہ و تسبیح و دلق نیست۔ تسبیح تہٕ سجادس سُنٛد چھَنہٕ مےٚ ہٮ۪کتھ کینٛہہ، مگر سردس کرٕ بہٕ یہِ، اگر مےٚ یہِ اندس ووت، تُہۍ کٔرِو دعا۔" مےٚ دوٚپ، "توتہِ نہِ یہِ 10 رۄپیہِ نوٹ۔" مےٚ دوٚپمَس، "کَتہِ نِنۍ ژےٚ؟ تۄہہِ ووٚنوُ نا، یہِ چھُ مسخر بایی وۄتھرُن، مےٚ چھَنہٕ مسخر بایی کِہیٖنۍ۔ یہِ رۄپیہِ، یِم 10 رۄپیہِ گٔیے تۄہہِ۔" ژھٕنۍ مےٚ أتی ترٛٲیِتھ، ووٚتھُس تہٕ درٛاس۔ یہِ چھُ، مثلاً، مےٚ پَتہٕ حِساب گوٚمُت، یہِ آیہِ فیٖسَس پٮ۪ٹھ کَتھ۔ مےٚ چھُنہٕ کٲنٛسہِ زانٛہہ سیر موٚنگمُت، کانٛہہ چیٖز نہٕ موٚنگمُت، ٹھوٗل نہٕ، کۄکُر پوٗت نہٕ، کانٛہہ دٔلیٖل نہٕ۔ بِلکُل۔ چھُ تۄہہِ وۄنۍ اوترٕ زٔمیٖندٲری؟ مےٚ چھُ، آ۔ پانہٕ چھُو نہٕ تُہۍ وٕنکیٚنَس ہٮ۪کان زٔمیٖندٲری کٔرِتھ کینٛہہ، وۄنۍ گوٚو نظر گُزر؟ نظر گُزر نہ حظ، گژھان تہِ پانہٕ تہِ، بہٕ اوسُس پَرُس وۄنۍ تام۔ دانٛد وٲیِتھ ما ہٮ۪کَن چانہِ وٲنٛسہِ، میٛانہِ وٲنٛسہِ؟ دانٛد چھُس نہٕ وایان کینٛہہ۔ گوٚو زٔمیٖندٲری کرناوان تہٕ چلان تہٕ باغہٕ ہن زٔمیٖن چھِ، ہن تہِ پَنٕنۍ باغہٕ ہن چھِ، آ، اچھا۔ واریاہَن چھِ تَتھ حِساب کران۔ اچھا، وٕنکیٚنَس یہِ گوٚو تۄہہِ نُسخہٕ، کٔروٕ تۄہہِ تِم چالوٗ حُکمہٕ مُطٲبِق۔ آ۔ تہٕ پَتہٕ چھُ وٕنکیٚنَس تۄہہِ واریاہ